Me yan ra riẹ na, me mrẹ, mi no obo ohwo ọvo bun, obo na ọsẹ wẹ rọ? Brendo, ọsẹ wẹ rọ? Travel. Eyẹ, oni wẹ o? No, go farm o. Me jẹ Urhobo kẹ wẹ, ji wọ jẹ Oyibo. See me see wahala o. So no go sabi Urhobo. So I go dey kill myself. I go dey kill myself. Okpota nẹrẹ ne. You don come with your wahala o. Ke mu dia mu. Ke ro me. Ọsẹ wẹn, ọsẹ fẹka, ugbeyan mẹ mamọ. Me vuẹ nọ wọ vwo wẹ vwo kpo isikuru, a wo sheri, ne ughwru nọ wo ke gbe omu rẹ ro. Wọ mrẹ na, wọ wọ riẹn Urhobo re na, kerẹ ọmọ, wọ riẹn Urhobo na, ememerha, ke be ke nyo Urhobo na, wọ ka ra jẹ, Urhobo na je ghwru. Kidie ọna wọ ghwa na, wo de vwiẹ emọ na, emọ wẹn na ke nyo Urhobo na. Wọ mrẹ na, me nyo nẹ e se wẹ Urhobo princess. Urhobo princess ji wọ riẹn Urhobo jẹ. Wo nyo obo me vuẹ wẹ na? Wo nyo obo me vuẹ wẹ na? Ha? Ọmọ na nyo rẹ. Wo nyo rẹ? Ẹhẹn, ọgọ, ẹhẹn, wo nyo yena. Ọsẹ wẹn da rhe, vuẹ nẹ me ka rhe mrẹ siẹfa. Wo nyo?